Yesu a mane kokoye, Luk ta ini mane. Jon opa Yudra kageti mane hamle kokoye, Patmos tane. Erod ta Yudia modra, dogwara pram hanane oro medra. God ke epo opa ke dugana harano pram hare hanayo. Ihi ye Sekaraia. Ye God ke epo opa ke dugana harano so arman hare, Abia arman druna hanayo. Epo nyoru hi ye Elisabet. Ye ma Eron ya siapo. Epa abriye Sekaraia mete, Elisabet mete, God mleptre, orma kakanto po hemama. God ta mona trana yu orma drumenyo. Amasiama, yi yimnara hawa henyo. Adbrati, Elisabet ye ye, ham kabi aya pramama, maru imana ananyo. Eprati Sekaraia mape, mototo imana ananyo. Ararta, Sekaraia yaru mari sota, oku haru ararta purati, Sekaraia ta, yuso ayan madra hetami, God mlepte armama, oku hamananyo. Eprati, God ke epo opa ke, dugana heran sota, ye druna, oprame hari, huru muredemi, ewaramute tatbene hari, tatbem diyo. Epa ademi, yita ye druna, epo ewaramute, tatbemama, Sekaraia ta, trem tanyo. Eprati yita Sekaraia ye, Lord ayan ma drudra, uru kantre siamane herfod pami hurumanyo. Ebdemi Sekaraia ta, yuso ayan ma adra hetami, uru kantre siamane hemananyo. Epami etapo, uru kantre siamane hemaharati, opa haprumata, ayan ma ankitre hemama, inama sumenyo. Sekaraia ye, ayan ma drudra me harati, God e brengkaka upramta uru kantre siamane heran tine, dorati amadra, woyame ananyo. Eprati Sekaraia ta brengkaka upram nati pami, sikem te yer pami, wotenyo. Amasiama God e brengkaka ta yowatre patranyo. Sekaraia, we ase sikem te wotemia. God ta wota inu simualu aye, mo dalu apu. We aru Elisabet ta mupapu, pulopame, mo semala amulpe. Eprati, wotapu mo semala ye hi ye, Jon drape. Yetapu wedra sien ham pulpe. Epame, opa haprumata, ye hamlati, sisielpe. Adbrati, yetapu Lord mleptre, fato oprame harpe. Ebdeme, yetapu kawata yu podroa. Amasiama ye ye, ye waita, ye hamane tre, kotiapu, heladre sokuta posata po harpe. Yetapu Israel so ye, ma misiga, Lord ye God haladra elum pulpe. Ye Elaija ta itiaman mate, halua epa ple some, halamama, Lord ta pulue deme, harati, yetatre, olom seple pulpe. Epame, yetapu opa ye, Lord ta pua kokodra, dinapmama, adro mate, ye imlala, mate ye, sadra kokodra, elum pulpe. Epame, yetapu God yudra, posara dopo siamlan sota mlaman ye, ma kendro koko halue mlaman dra elum pulpe. Amasiama Sekaraia ta God e brengkaka upram watre epatranyo. Napu koko nati pami wota atra koko ye ika ebdebe. Adbrati ne ye, motute ma halapu. Epame, ne ama mari ma plapu. God e brengkaka upramta asiama yowatre epatranyo. Ne hi ye, Gabriel po. Ne ye God mleptre halam depo. God tapu ne ye trunede. Ne tapu, wo atre kendre yu iye, atre pod pame. Amasiama, wo darne, wo yu pene uplami depo harpe. Adbrati, wo ne yudra, pumi gadlesma. Ebdeme, we yu pepo harati, nata wo atre atraman koko ita, wo yamru arata, umlati, edra, nati pame, matre yu kamrpe. Sekaraia ta ayan ma druna harmama, koko drati, opa haprumata angidra, ome hemama epa atram nyanyo. Ye apa koko hamarma amme. Eprati Sekaraia ta ayan ma atre, matimi, pujigan ma harmama, iskimi do yumete, atram mananyo. Eprati opa ta koko nati pami, ipu momramanyo. Ye ye, ayan ma druda harmama, inoma ta meno pedrati, uruge man koko tramayo. Sekaraia ta ayan ma drudna oko hamarana arata, mo fuam gudrati, ye ma irami imo dratanyo. Arotre Sekaraia yeru Elisabet mo fapu prati, mama faiv drudna, ye ta hatron ya drudna haranyo. Epame Elisabet ta, eskamu efu manam dio. Lord ta ne gadu apo. Epame etapo, nata opa mlepi dra hamkapi pramama o tem dua ye, mahamas tu apo.